Аветеранцәа, арезервистцәа, ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амшқәа иҭагӡаны имҩаԥысуеит арратә ҽазыҟаҵарақәа. Хықәкыс иамоу, ҳҳәынҭқарразы иаҵанакуа шәара ибзиаӡаны еилышәкаауеит. Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа уи аӡәы далаҳаршәап ҳәа акәӡам, ҳара ҳаҩныҵҟа иҳамоу аҭагылазаашьа арӷәӷәара, аԥеиԥш азхәыцны, арбџьармчқәа ацхыраагӡас ианакәзаалак ирымаз ҳарҭ ҳрезервистцәа, ҳветеранцәа шәакәын. Шәара ишәымоу аԥышәа, адырра ҳхы иархәаны ишәыҵагылоу аҿар абиԥара ҿыц аԥышәа рзаанҳажьроуп. Ижәдыруеит Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцесс дуқәа. Иахьа иҟоуп амчрақәа, изҭаху ара ҿыцла аибашьра хлымӡаах аартра. Аха ҳара ҳазыхиазароуп еиуеиԥшым асценариақәа. Убри инамаданы, иахьа имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа зызку акомандирцәа реизыҟазаашьа, русеицура, аибашьра анцо аамҭазтәи иазааигәаны абас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа наҳгӡоит. Иахьа ҳаҟан ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал, ҳаҟан Очамчыратәи актәи абригада, иахьа ҳашәҭоуп аҩбатәи абригада. Ара ишәылагылоуп аветеранцәа, 30 шықәса раԥхьа Аԥсынра зыхьчоз шәақь ԥынҵала, иахьа уажәраанӡа шәара инажәгӡо аусқәа кыр аҵанакуеит, шәа ишәымоу адырра аҿар рзааныжьтәуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит аветеранцәа иаашәырԥшыз ахаҵара, агәымшәара, Аԥсынра ашҟа ишәымоу абзиабара. Иахьатәи ҳнапы злаку арҵаҩратә усмҩаԥгатәқәа иаҳзааннажьроуп аԥыжәара. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, даҽазныкгьы шәышҟа схы нарханы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәара инажәгӡо шәусқәа ааныжьны, аҳәынҭқар иаҭахуп ҳәа иазышәԥхьаӡаз азҵаарақәа ахаҵгылара. Еибашьра анцәа иҟоумҵан, ҳажәлар нагӡара рықәзаат. В соответствии с предназначением этой бригады. Причём в определённых таких сложных условиях, это и днём, и ночью придётся выполнять задачу, что накладывает определённый отпечаток сейчас на командование, которое должны завершить полностью, в полном объёме подготовку. Нужно подготовить не только личный состав, технику и оружие, но нужно ещё и подготовить район предстоящих действий. Это тоже большой пласт такой работы, который стоит перед командованием. Нужно провести рекогносцировку, в деталях определить маршруты. Всё это нужно делать скрытно, потому что учение двустороннее, и противоположная сторона использует все силы и средства, это беспилотные летательные аппараты, диверсионно-разведывательные группы, для того, чтобы скрыть характер действий бригады. И, конечно, не допустить её организованное применение вот в современных таких вот условиях. К этому надо быть готовым и командованию бригады, и личному составу, всем нужно готовиться. Аԥсны зехьынџьара еиԥш имҩаԥысуеит ар рҽазыҟаҵара, иалахәуп иҭаҵәаху амчқәа зегьы, араионқәа зегьы рҟынтәи, ари амшқәа абри аҽазыҟаҵара ҳаҿуп иахьа уажәы, абри аамҭазы еиҟәшоуп ар ҩ-хәҭакны, аладатәи аҩадатәи аҳәынҭқаррақәа ҳәа абри аҽазыҟаҵарақәа рзы имҩаԥысуа наҟ-наҟ ахьчареи Аԥсынреи ажәылареи ҳақәшәар, аӷа дҳақәлар ҳәа уи аҩыза гәаанагарақәа ҳамаӡам, гәалаҟазаарақәагьы, аха иҟалар убри азыҳәангьы ҳаиқәшәазароуп. Иара убас ари аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ҽазыҟаҵарҭақәа рҿы, избанзар ара иалахәхоит абригадагьы, ихазтәи аполк Тҟәарчалтәи. Абарҭ зегьы нтәырак, ахысрақәа егьи финальный ҳазышьҭоу аетап ҟалоит уаҵәы ашьҭахь Ҵабал, Елыртәи аполигон, аҽымарҭа Гагратәи араион аҿы. Иалахәхоит ахлымкала. Напхгара азиуеит Аԥсны Аҳәынҭқар Гәымба Бадра Зураб-иԥа, инапхгарала ауп зегьы шымҩаԥысуа. Ахьчара аминистр, абџьар мчқәа зегь алахәуп.